ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، ސަވާބާ ދަރުމަ ހޯދުމަށްޓަކާ ކުރެވޭނެ ކަންތައް ބައިވަރު. ހުރިހާ ކަމެއް ކުރެވޭތޯ ބަލަންޖެހޭ އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތުން. ބައެއް ކަންތައް އެހާ ގިނަ ނުކުރެވުނަސް އަނެއްބައި ކަންތައް ގިނަ ކުރެވޭތޯ ވެސް ބަލަންޖެހޭ. އެގޮތުން އަބަދުވެސް އިންސާނާ ކުރަން އެންމެ މަތިވެރި އަޅުކަން، ޚާއްޞަކޮށް ޚާއްޞަ މުނާސަބަތްތަކުގަ، މި ބަރަކާތްތެރި ފަހު ދިހައެއްގަ، އަޅުގަނޑުމެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ރުއްސެވުމާ ފުއްސެވުން ހޯދުމަށްޓަކާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެދުނިޔޭގެ ބާއްޖަވެރިކަން ޙާޞިލުކުރުމަށްޓަކާ، ދުނިޔޭގަ އުފާ ފާގަތިކަން، ދުނިޔޭގެ ތަނަވަސްކަން، ދުނިޔޭގެ ހިތްހަމަޖެހުން، އަދި އާޚިރަތުގަ ސުވަރުގޭގެ ދާއިމީ ނިޢުމަތް، ނަރަކައިން މިންޖުވުން ބޭނުންވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ގިނަ ގިނައިން ކުރަންޖެހޭ މުހިއްމު ކަމެއް އެބައޮތް. އެއީ ދުޢާ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެންނެވުން، ދުޢާ ކުރުން. ކޮންފަދަ މަތިވެރި އާދަޔާ ޚިލާފް ފަސޭހަ އަދި އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ބޭނުންވާ އަޅުކަމެއްތޯ ދުޢާއަކީ. ﷲ ތަބާރަކަ ވަތަޢާލާ ލޯބިވޮޑިގަންނަވާ ކަމެއް އެކަލާނގެ އަޅުތަކުން ގިނަ ގިނައިން އެކަލާނގެ ދެންނެވުން. ގިނަ ގިނައިން ދެންނެވުން. ޚާލިޤުވަންތަ ﷲ އާ އަޅުތަކުންނާ ހުންނަ އެއް ތަފާތެއް އެއީ. ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފައި، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލޯބިވޮޑިގަންނަވައޭ އެކަލާނގެ ގިނައިން ދެންނެވި ވަރަކަށް. އާދަމުގެ ދަރިން އެއާ ޚިލާފަށް ގިނައިން ކަންކަމު ކީމާ އެމީހުން ހިތްހަމައެއް ނުޖެހޭ. އިންސާނުން ގާތުގަ މަދުން ކީމަ އެމީހުން ހިތްހަމަޖެހޭނެ. އެކަމަކު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުގަ މަދުން ދަންނަވާ މީހުންނަށް އެކަލާނގެ ރުހިވޮޑި ނުގަންނަވާ. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭ ދުޢާއަށް އަހައްމިޔަތުކަން ދޭން. ދުޢާ ދެ ދުނިޔޭގެ ބާއްޖަވެރިކަމުން ހުރި ހުރިހާ ދުޢާއެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދަންނަވަންޖެހޭ. ވަރަށް ފަސޭހަ މާތް މަތިވެރި އަޅުކަމެއް. މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވާނީ، "الدعاء هو العبادة، الدعاء هو العبادة." ދުޢާ އެއީ އަޅުކަމަކީ. ބައްލަވާ، ނަމާދު އެއޮތް މަތިވެރި އަޅުކަން ދުޢާގެ މައްޗަށް ބިނާވެފަ. ޙައްޖު އެއްކޮށް ދުޢާއާ ޛިކުރުގެ މައްޗަށް ބިނާވެފަ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭ ވަރަށް ގިނައިން ދުޢާ ކުރަން. އަދި ދުޢާއަކީ ވަރަށް ޕަވަފުލް، ވަރަށް ބާރުގަދަ އެއްޗެއް. އެގޮތަކީ ﷲ ތަބާރަކަ ވަތަޢާލާ އިޖާބަ ކުރައްވައިފިނަމަ އެކަން އެވީ. އަޅުގަނޑުމެން ކިހިނެއްތޯ ދުޢާ ކުރާނީ؟ ކޮންގޮތަކަށް ކޮންކަމަށް އެދިތޯ ދުޢާ ކުރާނީ؟ ދުޢާ ކުރުމުގެ އަދަބުތަކާ އޭގެ ސިއްރިއްޔާތުތަކެއް، އޭގެ ވަރަށް ހެޔޮ ކަންތައްތަކެއް އެބަހުރި. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު ވަރަށް ކުރުކުރު، ވަރަށް ކުޑަކުޑަ ވާހަކައެއް ދަންނަވާލާނަން. އެއީ، ދުޢާ ކުރުމަކީ ތިބާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޚާލިޞްވެ އެކަލާނގެ ޙަޟުރަތަށް ދެންނެވުން. ތިބާ ބޭނުންވާ ކަމަކަށް އެދި ދެންނެވުން. ކޮންކަމަކަށް އެދި ދެންނެވޭނީ؟ ޙަލާލު ހުއްދަ ކޮންމެ ކަމަކަށް އެދި ދެންނެވޭނެ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކޮން ބަހަކުން ދުޢާ ކުރަން ޖެހޭނީ؟ އެމީހަކަށް ވާހަކަ ދައްކަން، ދަންނަވަން އެންމެ ފަސޭހަ ބަހަކުން. އެއީ ދުޢާގަ ތަކައްލުފް ކޮށްގެން ނުވާނެ. އެހެންވީމަ، އެމީހެއްގެ އަމިއްލަ މާދަރީ ބަސް، ދިވެއްސެއް، އޭނަ އެންމެ ފަސޭހަ ދިވެހި ބަސް ކަމުގަ ވާނަމަ، އެންމެ ރަނގަޅީ ދިވެހި ބަހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދުޢާ ކޮށްދެންނެވުން. އެކަމަކު، ދިވެއްސެއް ކަމުގަވިޔަސް މިސާލަކަށް އޭނަ ކިޔަވާ ހެދީ ނުވަތަ ދިރިއުޅުމުގެ ހުރިހާ ކަމެއްގަ އޭނަ މިސާލަކަށް އިންގްލިޝް ނުވަތަ އަރަބިކް ކޮންމެސް އެހެން ލެންގުއޭޖެއް އޭނަ މާ ފަސޭހަ، އެހެން ވެއްޖެ އެ ބަހަކުން. އެއީ ދުޢާ ކުރާ ގޮތް، ދުޢާ ކުރަން ޖެހޭ ބަހަކީ. ދުޢާ ކުރުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެހެން ބަލަން ޖެހޭ ކަމަކީ ކޮބާތޯ؟ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދުޢާ ކުރަން ފަށާއިރުގަ އެކަލާނގެ ޙަމްދު ސަނާ ކިޔުން. މާތް ﷲ އަށް ޙަމްދު ސަނާ ކިޔަން ޖެހޭނެ އެންމެ ފުރިހަމައަށް ކުރެވުނު ވަރަކަށް. އެގޮތަށް ޤުރްއާނާ ސުންނަތުގައި ކަލާނގެ ޙަމްދު ސަނާ ވާރިދުވެފަ ހުރި އާޔަތެއް ނުވަތަ ޢިބާރާތެއް ދަސްކޮށްލުން ވަރަށް ރަނގަޅު ކަމެއް. އެހެން ނޭނގޭ ކަމުގަ ވާނަމަވެސް ދިވެހި ބަހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ހުސްޠާހިރުވަންތަކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަޔާން ކުރެވިދާނެ. ހަމަ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑު ވަރަށް ފަސޭހަ ގޮތެއް ބުނެދީފާނަން. އެއީ، ދުޢާ ކުރަން ފަށާއިރުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ވިދާޅުވޭ. ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފެށެނީ ޙަމްދު ސަނާއިން، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަޖްދު، އެކަލާނގެ އެއްކައުވަންތަކަން، އެކަލާނގެ މަތިވެރިކަން، ގަދަކީރިތިވަންތަކަން. އެއަށްފަހުގަ ދުޢާޔާ އެކީގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށްފަހުގަ އެ ޙަމްދު ސަނާ ކުރެވުނު. ޙަމްދު ސަނާއަށްފަހުގަ ލާޒިމު ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޮބުވެތި ޙަބީބް، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ ލޯބިވާ ޝަޚްޞިއްޔަތު މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށްޓަކާ އެކަލޭގެފާނަށް ޞަލަވާތް ކިޔުން. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. މިހާ ހިސާބަކީ ޞަލަވާތް ކިޔެވުނީ. އެކަމަކު އިބްރާހީމީ ޞަލަވާތް އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ދަންނަ އެފަދަ ރިވެތި ޞަލަވާތެއް ދެންނެވުމަށްފަހުގަ ދެން ދުޢާ ކުރާނެ. ދުޢާގަ ކިހިނެއްތޯ ތަރުތީބު ގެންގުޅޭނީ؟ އެންމެ ފުރަތަމަވެސް އެދެވިގެން ވަނީ އަޅުގަނޑުމެން ފާފަ ފުއްސެވުން އެދި ދުޢާ ކުރަން، އިސްތިޣްފާރު ކުރުން، ތައުބާވުން. ތައުބާއަށް ފަހުގަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވާ ދުނިޔެވީ ޙާޖަތްތަކަށް އެދި ދެންނެވުން. އަދި ހަމަ އެގޮތަށް ދުޢާ ނިންމާލުން، ދުޢާ ނިންމާލުމުގެ ކުރިން މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ޞަލަވާތް ކިޔަވާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޙަމްދު ކުރުމަށްފަހުގަ ޞަލަވާތް ނިންމާލުން. ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ސުވާލު ކުރައްވާ، ދުޢާގަ މި ކޮން ބައެއްތޯ އިސްކުރާނީ؟ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން ލޯބިވާ، އަޅުގަނޑުމެން އެބަޔަކަށް އިސްކަން ދޭންޖެހޭ މީހުން ބައިވަރު. އެންމެ ބޮޑަށް އިސްކަން ދޭންޖެހޭ ބަޔަކީ އާއްމު ދިރިއުޅުމުގެ ހުރިހާ ކަމެއްގަވެސް މައިންބަފައިން، ދަރިން، އަނބިދަރިން، ތިމާގެ މީހުން. އެކަމަކު، ދުޢާގަ ތަރުތީބަކީ އެންމެ ފުރަތަމަ ތިބާގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް އެދި ދުޢާކުރުން. ތިބާގެ އަމިއްލަ ނަފްސު ތިބާގެ ދުޢާގަ އެންމެ އިސްކަން ދޭން ޖެހޭނެ. އެއީ ތިބާ އެއަށް އެންމެ މުޙްތާޖު، އެންމެ ބޭނުންޖެހިފައިވާ މީހަކީ. އެހެންވީމަ އެންމެ ފުރަތަމަ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ފާފަ، އަމިއްލަ ނަފްސުގެ ފާފަ ފުއްސެވުން އެދި ﷲ އަށް ދުޢާ ކުރާނެ. އެއަށްފަހުގަ އަނބިދަރިންނަށް، އެއަށްފަހު މައިންބަފައިންނާ އަނބިދަރިން، އެއަށްފަހު ތިމާގެ މީހުން، އެއަށްފަހު އާއްމު މުސްލިމުން. އެގޮތަށް އެހެން ހުރިހާ ކަމެއްގަވެސް. އެހެންވީމަ، ހަނދުމަފުޅު ބަހައްޓަވާތި. އަމިއްލަ ނަފްސަށް އެކަނި ދުޢާކޮށްފަ ހުއްޓާނުލާ، މައިންބަފައިންނަށް ހެޔޮ ދުޢާކުރަން، އާއިލާ މީހުންނަށް ދުޢާކޮށްދޭ، ރަޙްމަތްތެރީންނަށް، އެކުވެރިންނަށް ދުޢާކޮށްދޭ. ތިބޭފުޅުންގެ އުސްތާޒުންނަށް، ތިބޭފުޅުންގެ މަޝާއިޚުންނަށް ދުޢާކޮށްދޭ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަލަފު ޞާލިޙުންގެ ކިބައިން ސާބިތު، އަދި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރުހިވޮޑިގަންނަވާ އުޞޫލެއްކަން އަންގަވާފައިވާ ކަމެއް. ހަމަ އެގޮތަށް އިސްލާމީ އުއްމަތް، ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ އިސްލާމީ އުއްމަތް ވަނީ ކަތިލެވިފަ. އިސްލާމީ އުއްމަތް ވަނީ މަޖުރޫޙްވެފަ. އިސްލާމީ އުއްމަތް ވަނީ ޒަޚަމްވެފަ. އުއްމަތުގެ ޠާހިރު ލޭ އެއްވެސް ޛަންބަކާ ނުލާ، އެއްވެސް ފާފައަކާ ނުލާ ދަނީ ދުނިޔޭގެ ހަތަރު ބިތުގަ އޮހޮރެމުން. މި އުއްމަތުގެ އަހުލުވެރިން، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޚުންނާ އުޚްތުން، ލޯބި ލޯބި ތުއްތު ކުޑަކުދިން، މުސްކުޅި ނިކަމެތި އެއްވެސް އާރެއް ބާރެއް ނެތް މީހުން، އެތައް ބަޔަކު މަރުވެ، ޤަތުލުވެ، ނެތިގެން ދަނީ. އެތައް ބަޔަކު ހޮސްޕިޓާލްތަކުގަ އެޑްމިޓް ކުރެވިފަ، ބަލި ޙާލުގަ، ދަތި ޙާލުގަ. އެ އެންމެންނަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ހެޔޮ ދުޢާ ކުރަން ޖެހޭ. އެގޮތަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މުސްލިމް އަޚާއަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ދުޢާ ކުރާ ކޮންމެ ފަހަރަކު، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަލާއިކަ ބޭކަލުން އެ ދުޢާގެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެއްވާތޯ އެ ބޭކަލުން ދުޢާ ކުރައްވާ. އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް މަދެއް ނުވާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޚުންނަށްޓަކާ ކުރާ ކޮންމެ ދުޢާއަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވާ ދުޢާއެއް. އެގޮތަށް ދުޢާގަ ލާޒިމުވާން ޖެހޭ. މި ބަރަކާތްތެރި ފަހު ދިހައެއްގަ ދުޢާ ގިނަ ގިނައިން ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ކުރެވޭތޯ ބަލަން ޖެހޭ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެޔޮ ތައުފީޤު ދެއްވާ.